दूआ पुत्र मां दी ओह् मुंदरी लेई सकदा ऐ? एह् मुंदरी तेरी नहीं, राजा जनक ने अपनी पुत्री सीता गी पाई ही, ते सीता मेरी मां ऐ। इक पिता पुत्री पा ते पुत्र लोआई लै, लेई सकदा ऐ? तेरी है ही नहीं। दूआ नंबर, मलाह कोला मलाह मजूरी नहीं लैंदा। ते लक्ष्मण गी फिर गुस्सा चढ़ी गेआ। आखन लगा, "अस मलाह? अस छत्री, राजा दशरथ दे पुत्र, अयोध्या दे राजकुमार आं, तुगी मलाह लग्गा दे आं?" ते मलाह बोलेआ, आखा दा, "उसी पुच्छा जेह्दे ने मेरी गल्ल चला दी ऐ, नहीं मलाह? तेरा अज्ज बोलने दा मतलब नहीं ऐ, ओह् समां लंघी गेआ जिसलै तूं लग्गन ना हा दिंदा।" मन बिच विचार करदा, उसी सनांदा नहीं पिछले जन्म दी कथा। भगवान राम चुप होई गे। अऊं राम ने पुच्छेआ, "मी मलाह किʼयां भाई?" ते मलाह आखन लगा, "महाराज, तुस उस भवसागर दे मलाह ओ, संसार दे, सारे संसार सागर दे मलाह ओ, तुस चाहो ते सारें गी पार लाई सकदे ओ। मी ते छोटी जेही नदी दा मलाह, तू भवसागर दा मलाह ई, मलाह ते है ना, मलाह पार लांदा। मी छोटी गंगा दा मलाह ऐ, तू बड़े भवसागर दा मलाह ऐ।" भगवान मुस्कराए, "इसी सारा पता है।" मलाह मलाह कोला मजूरी नहीं लैंदा। ते भगवान राम बोले, "मलाह, मेरे कोला किश मंगी लै।" उन्नै आखेआ, "भगवान, देना ऐ, जरूर देना ऐ, ते 14 साल बनवास कट्टियै मुड़ी मेरी बेड़ी परे लंघिओ, में 14 साल थुआढ़े इंतजार बिच भगती कर।" केह् मंगेआ? मंगी लैंदा कोई, एह् धन दौलत, धियां पुत्तर इत्थै रेही जाने ने, पर परमात्मा नहीं लब्भना, परमात्मा कन्नै जाना। "भगवान, 14 साल में गंगा तट पर थुआढ़ा इंतजार करें, जिसलै बनवास कट्टियै औगे ओ ते मेरी बेड़ी परे पार ला।" ते जिसलै लैंका कांड गी जित्तियै आए ते पुष्पक विमान पर आए, जेह्ड़ा रावण दा विमान हा, ओह् ऐसा विमान हा कि जिन्नियां सुआरियां होन एड्डा बड्डा होई जंदा। ते जिसलै गंगा तट पर आए ते भगवान राम ने आखेआ, "एह् थल्लै करो, मैं बेड़ी पर पार लग्गा।" धर्म प्रेमी बंधुओ, थोड़ा समां रेही गेआ। जिसलै लैंका कांड, रावण गी ब्रह्म लोक पजाई ओड़ेआ ते भगवान राम लक्ष्मण गी आखदे, जिसलै बाली गी मारेआ ते तुगी शैह्रा च भेजेआ हा, भई जा, सुग्रीव गी राजा बनाई ओड़। बाली गी मारने दे बाद भगवान राम ने नगरी च प्रवेश नहीं कीता, किष्कंधा बिच लक्ष्मण गी भेजेआ कि जा, राजमुकुट लाइयै। राजा कुन्नै बनाया? लक्ष्मण ने। ते जिस बेल्लै रावण गी मारेआ ते भगवान राम फिर नहीं नगरी च गए, प्रतिज्ञा कीती सी, "मैं 14 साल कुसै नगरी च नहीं जाना।" लक्ष्मण, जा, विभीषण गी राजा बनाई, राज अभिषेक एदा करियै, फिर जिस बेल्लै एह् इजाजत दिंदा ऐ ते उस बेल्लै अशोक वाटिका बिच्चा सीता गी लेई, राजे दी इजाजत होऐ। लक्ष्मण ने उसी राजा बनाया, विभीषण गी। हनुमान माता सीता गी अशोक वाटिका च लैन गया। पालकी च बेहियै माता सीता आवै करदी ऐ भगवान राम कोल। दुनिया दिक्खने आह्ली, बेशुमार लैंका दे लोग। राम ने आखेआ, "सीता गी आख, चम्यान उप्परा चुक्की ओड़ै, पालकी च गै बैठे दे सारे लोग दर्शन करन।" जिस बेल्लै लागै आई, माता सीता बाएं अंग राम दे बौह्न लगी, राम पिच्छे हटी गेआ, दोनें बेस। "इक साल लैंका बिच रेही ऐ तू, मैं अग्नि परीक्षा करनी।" अग्नि परीक्षा नहीं करनी। केह् करना हा राम ने? राम ने जिस वेले रावण लैंका चा चलेआ सीता गी लैने वास्तै ते मरीच गी आखेआ, "जा, स्वर्ण मृग बन जाइयै," उस वेले राम ने आखेआ, "सीता, तुगी छलने वास्तै कोई आवा करदा ऐ, ओह् नकली हरण बना करदा ऐ, इक राक्षस, मायाधारी राक्षस बना करदा ऐ, मी भी नकली सीता देनी ऐ कन्नै, तुगी नहीं देना। नकल कन्नै नकल गै च। रावण गी मारने दा जरिया बनाना। तू अगन देवते दे सपुर्द विच रहो, ओह्दे संरक्षण विच रहो।" भगवान राम ने अगन देवते गी याद कीता, अगन देवता प्रगट होया। उन्नै आखेआ, "मेरी सीता की इक साल वास्ते अपने संरक्षण च रख।" अगन देवता प्रगट होया, अग्नि दी ज्वाला निकली, माता सीता ओह्दे विच समाई गई। अग्नि दी ज्वाला बिच्चा गै इक नकली सीता, साया सीता, ओह् निकली। उसी रावण लेई गया। ओह् असली सीता ते अगन देवते दे सपुर्द है। राम ने असली सीता लैनी ही अगन देवते कोला, परीक्षा ना लै। जिस वेले उन्नै आखेआ, "लक्ष्मण, सीता दी अग्नि परीक्षा करनी है, इक साल लैंका विच रही है, जे अपने सत पर रही है ते मैं बाएं अंग बठाई लैंग, नहीं ते आपे अग्गी विच समाई जंदी है।" लक्ष्मण गुस्से च आई गेआ, इन्ना गुस्से च आई गेआ, शेषनाग अवतार। लक्ष्मण आखदा, "अज मी सीता माता आली बक्खी होइयै युद्ध करना है। जे कोई इन्ना बेविश्वास हा, माता पर विश्वास ना हा, ते कैदे लेई इन्ना युद्ध कीता? अज मैं माता सीता आली बक्खी होइयै, मैं तेरे कन्नै युद्ध करना। मिगी मंजूर नहीं कि माता दी अग्नि परीक्षा होऐ। माता पर संदेह?" भगवान राम बोलेआ, आखन लगा, "लक्ष्मण, अग्नि परीक्षा जरूरी है।" उन्नै आखेआ, "मैं एह् गल्ल मन्ननी नहीं।" नहीं गै मन्नेआ लक्ष्मण। फिर राम ने उसी लांबा करियै आखेआ, "मी असली सीता लैनी ऐ।" उन्नै आखेआ, "असली सीता लैनी ऐ? कुत्थूं लैनी ऐ?" उन्नै आखेआ, "मी अग्नि दे सपुर्द कीती दी, अगन देवते दा, असली सीता लैनी ऐ। एह् लोकें दे बिच पड़दा ऐ और नकली साया सीता ओह्दे बिच समाई जानी ऐ, असली सीता लैनी ऐ।" ते लक्ष्मण बोलेआ, "जे नकली सीता ही ते युद्ध कैदे लेई कीता? असली सीता जे अगन दे सपुर्द ही, ते नकली सीता लेई युद्ध कैदे लेई कीता?" उन्नै आखेआ, "रावण गी किʼयां मारना हा? मैं अपनी स्त्री सीता गी, लक्ष्मी गी रावण तक पुज्जन दिंदा हा? या मेरी स्त्री लक्ष्मी रावण लेई जाई सकदा हा? इक अक्ख पड़कदे ओह् रावण दा प्रलय करी ओड़दी ही। एह् साया सीता ही। एह् मैं वापस देनी ऐ और असली सीता लैनी ऐ।" लक्ष्मण शांत होई गया, प्रभु दी लीला गी जानी गया। लेकिन हनुमान ने नहीं जानेआ। लक्ष्मण ते शांत होई गया। लक्ष्मण ने अगन प्रकट कीती। जिसलै अग्नि प्रकट कीती, हनुमान ने आखेआ, "हे प्रभु, मैं तुहें गी दोष नहीं देई सकदा।" अगन देवते गी चेतावनी दिंदा है कि अगर सीता की आंच आई, सीता ने तेरे विच प्रवेश करना, माता ने, जे मेरी माता गी आंच आई, मैं ओह्दा पैह्ला पुत्तर हां, ते मैं तुगी जग्ग बिच्चा समाप्त करी ओड़ंग। चार तत्त दा बंदा बनग, अग्न दा वास खत्म, निगली ओड़ंग। हनुमान अग्न देवते दे सामनै खड़ोई गेआ, जित्थै अग्नि प्रगट कीती। माता सीता गी आखेआ, "चल, जे सेक लांदा ऐ, मैं अग्न देवता गै खत्म करी ओड़ना।" चेतावनी देई ओड़ी हनुमान ने। भगवान राम मुस्कुराए कि दिक्खो भगत, आखदा मैं तेरे सामनै नेईं बोल सकदा, तुगी दोष नेईं दे सकदा, मैं इसी गै खत्म करी दूं जे माता गी आंच आई। माता गी आखदा, "कर अग्नि प्रवेश।" अग्नि प्रवेश होआ, सीता ओह्दे बिच गेई। अग्नि इन्नी बली कि बलदे-बलदे ओह्दे बिच सीता नेईं लब्भी। केह्ड़ी सीता? जेह्ड़ी नकली सीता, ओह् समाई गेई, असली सीता रूप फिर बिच्चा निकली आया। ओह् भगवान राम ने अपनी बाईं बक्खी बिठा। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो कृष्ण लाल की जय। धर्म प्रेमी बंधु, जिस बेल्लै गंगा तट पर आए, पुष्प विमान थल्लै तुआरेआ, ते भगवान राम हनुमान गी आखदे, "विमान चिरें पुज्जना, मैं बेड़ी बिच्चे जाना ऐ। जिस बेल्लै भरत गी मैं चित्रकूट चा बापस भेजेआ, ते इक वचन लेआ हा मेरे कोला भरत ने कि 14 साल कोला इक दिन बी बद्ध होआ ते मैं अपने प्राण त्यागी रौह्ना। अज्जै दा दिन बाकी ऐ, जे सूरज गरूब होई गेआ ते मेरा भरत नेईं लब्भना दुनिया च। पुष्प विमान गी इत्थै टिके रौह्न दे, इन्नी तीव्र गति कन्नै जा, जा भरत गी आख, राम आवा करदा।" हनुमान बड़ी तीव्र गति कन्नै उड्डेआ, गेआ, भेस बदली लेआ हनुमान ने ब्राह्मण रूप बिच। हर बंदे दे मनै च होंदा, "मैं दिक्खना भला भरत मरदा जां नेईं मरदा।" लास्ट दिन ऐ, ब्राह्मण भेस च बनियै जिस बेल्लै गेआ, उस बेल्लै भरत चिता त्यार करी बैठे दा कि राम निं आया ते अज्ज लास्ट दिन ऐ, ते हनुमान प्रगट होई गेआ। आखदा, "मैं उʼऐ जेह्ड़ा प्हाड़ी लेइयै जा करदा, तूं बाण मारेआ, मैं हनुमान।" ब्राह्मण दा हनुमान बनी गेआ। "भगवान राम आवा करदे न, सूरज गरूब होने कोला पैह्लें उʼनें आई जाना, तूं प्राण नेईं।" क्या प्रेम, भ्राऽ होआ दे अस। सारी उमर कारोबार त्यागी ओड़ेआ। बनवास ते राम गी हा, लक्ष्मण गी ते ना, लेकिन भ्राऽ दी खातर, प्रेम दी खातर भगवान लक्ष्मण बी चले। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो कृष्ण लाल की जय। धर्म प्रेमी बंधु, अज्जै दे साढ़े कर्म साढ़े कन्नै जाने। कुʼन आखदा मरदा बंदा ते किश निं लेई जंदा, जन्म लैंदा ते किश निं आंदा? मते लोक आखदे, "मुट्ठी बांध कर आया बंदा, हाथ पसारे जाएगा।" जिसलै जन्म लैंदा ते मुट्ठां बंद होंदियां, जिसलै मरदा ऐ ते घरै दे हत्थ खोह्लियै छाती पर धरदे, कक्ख निं लेआ दा। जिसलै मरदा ना बंदा, ते परमात्मा ओह्दे पुन्न-पापें दी पंड बʼन्नियै ओह्दे सिरै पर धरदा ऐ, "बच्चू, तूं कीते दे, तूंआ भोगने न।" ओह्दे मताबक गै ओह्दा जन्म होंदा, जनेह् कर्म कीते। और साढ़ी भक्ति बी कन्नै जंदी ऐ। जेह्ड़ा 5 सालें दे बच्चे गी परमात्मा मिली जंदा ऐ, उस जन्म बिच उʼन्नै केह्ड़ी भक्ति कीती? धन्ने ने कुत्थै भक्ति कीती? 10 सालें दा होया ते भगवान गी पाई लेआ, ते मीरा 5 साल दी होई ते परमात्मा गी पाई लेआ। कुत्थै भक्ति कीती? कुत्थै पढ़ी? इन्ने सालें दा बच्चा किन्ना पढ़े दा होग? केह् पढ़ी दी ही कोई? मीरा दी पिछले जन्म दी भक्ति। और मबेट बिच जन्म होया, पिता दा नाम रतन सिंह हा, राजपूत वंश दे विच जन्म होया मीरा दा। घर गैस्ट आए दे हे, भगवान कृष्ण दा महलें विच मंदर बनाए दा, रोज भोग लांदे हे। पिता आखन लगा, "मीरा, अज्ज भोग तू लाइया कृष्ण गी, घर गैस्ट आए दे, में इंदे कोल बैठे दा।" मीरा ने आखेआ, "ठीक ऐ पिता, कैह्दा भोग लाना ऐ?" उʼन्नै आखेआ, "अज्ज दुद्धा दा भोग लाई।" मीरा ने दुद्ध तत्ता कीता, काजू बदाम बिच पाए, बड़ी शरधा कन्नै गलास लेइयै गई। पैह्ला दिन भोग ला करदी मीरा, जाइयै अंदर दुद्ध धरेआ, पड़दा अग्गें कीता, घैंटी बजाई ते आख लगी, "भगवान, मिगी मैंतर-मूंतर हैनी कोई औंदा, ते भोग लाई लै।" अक्खां बंद कीतियां, प्रार्थना कीती, फिर घैंटी बजाई, पड़दा परा कीता ते ओह् गलास भरे दा दुद्ध दा, भगवान इन्ने तौले कुत्थै पी लैंदा? मरने दी बाजी ला कोई, मौत दी बाजी ला ते भगवान लभदा, इʼयां लब्भी जंदा। मीरा आखन लगी, "केह् गल्ल, पीता की निं? मी दुद्ध जूठा नहो कीते दा, सुच्चा दुद्ध ऐ, बड़ी शरधा कन्नै आंदा ऐ, ते भगवान, मी बच्चियां तां निं पिए दा, तू स्याने कोला भोग लाना ऐ।" फिर पड़दा कीता, फिर उʼन्नै प्रार्थना कीती, फिर घैंटी बजाई, फिर गलास दुद्ध। त्री बारी मीरा ने पिता कोला कथा सुनी दी ही कि मरे मारे बगैर नहीं परमात्मा लभदा, कोई जान दी बाजी ला ते परमात्मा मिलदा ऐ। ओह् बी सच्चे मन कन्नै। कोई महात्मा है ना, ते ओह् कुसै गी पुच्छन लगा, दूए महात्मा गी, "परमात्मा किʼयां मिलदा?" उʼन्नै आखेआ, "मरने दी बाजी लाएं ते तां लभदा।" ते उʼन्नै आखेआ, "मरने दी बाजी लाई लैना।" महात्मा ने केह् कीता? संगल लेआ बजारा, संगल लेआ ते इक खूहै दे उप्पर बड़ हा, ते बड़े गी संगल पाया उप्पर ते गला ही पाया, ते मनै च सोचेआ, "संगल टुट्टना नहीं, जे नेईं परमात्मा मिलग ते मुड़ी उप्पर चढ़ी जाङ।" ते परमात्मा ने दिक्खेआ भई एह् मरने आह्ला महात्मा नहीं, दर्शन दिंदा हा परमात्मा। जिसलै गला ही संगल पाया, खूहै बिच लमकेआ, ते जिसलै साह् कढोआ मता ते मुड़ी बांह् राहें डाले जफा मारेआ, संगल खोह्लेआ ते उतरी आया। हून उत्थै बच्चे माल चारा दे हे। इक आखन लगा, "महात्मा, एह् केह् कीता तूं? गला च संगल पाया, बड़ा ही पाया, खूहै च लमकेआ, ते मुड़ी उप्पर चढ़ियै उतरी आया ऐ।" आखा, "भगवान कृष्ण दे दर्शन पाए, लब्भी गेआ।" महात्मा टुरी आया। आखा, "दर्शन करी आया?" आखा, "करी आया।" ओह् जागता ने दूए जागता आखेआ, "ओए, संगल ते साढ़े कोल हैनी ऐ, पराली दा सुब्बा लाया, बटा हां मेरे कन्नै, में बी दर्शन करना।" उʼन्नै सुब्बा बट्टेआ पराली दा, उʼन्न बी बड़ा ही पाया, गला ही पाया ते खूहा ही लमकेआ। संगल ते टुट्टना ना हा, पर सुब्बे दा वेट उतरदे चिर ना हा लग्गना, उʼन्न खूहा च पेई जाना। भगवान कृष्ण प्रगट होई गे उस मूर्ति च। ओह् जागत बोलेआ, "भगवान, तुंʼदा ते मैंतर गै कक्ख निं, मैंटे च तुंʼदे दर्शन होई जंदे न। महात्मा ने बी कीते होने न, उʼन्नै मिगी जाच दस्सी ऐ।" उʼन्नै आखेआ, "संगले आह्ला ही निं मी लभदा, मी सुब्बे आह्ला ही लब्भना, की के ओह् पक्का प्राणें दी बाजी लांदे। संगल आह्ले आखदे, 'संगल टुट्टना निं, असें मरना निं, नेईं लब्भग परमात्मा ते मुड़ी उप्परा ही चढ़ी जागे।' भाई, तू पाए दा हा सुब्बा, मिगी औने पेआ, मरी जाना मेरा नांऽ चढ़ियै।" मीरा ने दिक्खेआ भाई, दूई बारी भी कृष्ण ने दुद्ध नहीं पीता। उʼन्नै अंदरा करद लई, बड़ी गुस्से विच आई, आखन लगी, "भगवान, मैं सुने दा, मैं जाननी आं तुगी चंगी चाल्ली। जे हून त्री बारी मैं घैंटी बजानी, पड़दा करना, जे नहीं दुद्ध पीते दा होया, तेरे सामने मारियै कालजे च त्री बारी मैं मरी जाना।" पड़दा कीता, घैंटी बजाई, गुस्से कन्नै पड़दा चुक्केआ, भगवान ने दुद्ध पी ओड़े दा, भाई मेरा नांऽ लगी च। जिसलै दुद्ध पी ओड़ेआ, मीरा ने दिक्खेआ गलास खाली। मीरा आई बड़ी खुश, पैह्ली बारी भोग लाया, भगवान ने दुद्ध पी लेआ। "पिता, मी भोग लाई आई आं।" उʼन्नै आखेआ, "मीरा, जे भोग लाई आई ऐं ते सारें गी चरनामत दे थोड़ी-थोड़ी।" उʼन्नै आखेआ, "कुत्थूं देआं? उʼन्नै सारा पी ओड़ेआ, त्रोपा बी निं छड्डेआ।" पिता बोलेआ, "बेटी, तू कुतै डिग्गी पेई लब्भनी ऐ, भगवान पींदा नेईं, बाशना दा भुक्खा होंदा।" उʼन्नै आखेआ, "बाशना दा भुक्खा होंदा? उʼन्न पूरा पी ओड़ेआ।" ओह् जेह्ड़े गैस्ट आए दे, ओह् आखन लगे, "मीरा झूठ मारा दी।" आखन लगी, "झूठ निं मी मारदी।" उʼन्नै आखेआ, "मीरा, तुगी इक गलास होर देचै, पलागी दुद्ध?" उʼन्नै आखेआ, "देओ, जे अग्गें उʼन्न में पीता ते हुन केह् पींदे उसी?" मुड़ी गलास दुद्ध लेआ, गैस्ट बी कन्नै गे, पिता बी कन्नै गेआ, ते मीरा ने जंदे गलास अंदर रक्खियै पड़दा कीता। उʼन्नै आखेआ, "मैं ते उʼऐ, मेरे कोल," हुन पैह्लें गै कटारी गी हत्थ पाई लेआ, "हुन तरले मी हैनी ओह् करने, चुप्प करियै पी लै।" गुस्से कन्नै आखदी, "मेरी बेइज्जती बड़ी होनी ऐ, जे हून तू नेईं पीती ते सारें आखना, 'मीरा झूठ मारा दी, डिग्गी पेई कुतै, दुद्ध डुल्ली गेआ ते आखा दी, भगवान ने पी ओड़ेआ।' मिगी झूठे करना ई ते तू दुद्ध पी लैया। हून निं नखरे निं करेआं अगले आह्ले।" करद पकड़ियै खड़ोई गेई घूरियै, ते पिता सदा, "मीरा, दुद्ध नेईं पींदा, बाशना दा भुक्खा ऐ।" हून पड़दा कीता गुस्से ने, गलास खाली। साष्टांग प्रणाम कीता सारें मीरा। मीरा ने फैसला करी लेआ कि मैं संसार नहीं रचना, ब्याह् नहीं करना, सारी उम्र। आत्मा स्वरूपी स्त्री परमात्मा स्वरूपी पति कन्नै ब्याह् करी लै ते कोई भी दोष नहीं होंदा। आत्मा स्वरूपी स्त्री परमात्मा स्वरूपी पति कन्नै ब्याह् करी लै ते सदा लेई सुहागन होई जंदी ऐ, विधवा कदें होंदी नहीं। ओह्दे बिच लीन होई जंदी ऐ, जन्म मरण कोला रैह्त होई जंदी ऐ। नकली पति कोई नहीं बनाने बनदा, जिसलै असली पति कन्नै मेल होई जा ते नकली पति खत्म। मीरा ने फैसला करी लिया ब्याह् दा। लेकिन समें दा परिवर्तन, पिता दा काल होई गेआ, ओह् इक जंग बिच शहीद होई गेआ और माता भी पूरी होई। ओह्दे जेह्ड़े चाचे ताए हे, मीरा गी परमात्मा दा रंग चढ़े दा, भगवान कृष्ण दे रंग विच लीन ही, गांदी रौंह्दी, बजांदी रौंह्दी ही। मंदर बनाए दा ओह्दे विच करो। ओह्दे चाचे ताए बोले, आख लगे, "मीरा, अस राजपूत आं, अस संतें पिच्छें फिरदे चंगे नहीं लगदे, तू कन्या ऐं, एह् कम्म छोड़ी ओड़।" उʼन्नै आखेआ, "मैं नहीं छोड़ना।" उʼनें आखेआ, "एह्दा ब्याह् करी ओड़ो, आपे ब्याह् होंदा ते बदली जाग।" रोन लगी मीरा, लेकिन पेश नहीं गई। चाचे ताए ओह्दा रिश्ता करी ओड़ेआ। गढ़ चितौड़ विच राणा सांगा संग्राम सिंह, ओह्दे दो पुत्तर हे, इक दा नांऽ भोजराज राणा, इक दा नांऽ विक्रम सिंह राणा। विक्रम सिंह राणा ब्होए दा हा ते भोजराज राणा कुआरा हा। बड़ा सूरवीर राजा हा ओह् भी, गढ़ चितौड़ दा संग्राम सिंह। ओह्दे कन्नै रिश्ता तय होया। ओह् दिक्खने वास्ते आया ते मीरा ने श्याम कुंज बाग विच, भगवान कृष्ण दे मंदर विच रोआ करदी ही। ओह् मीरा गी दिक्खन आवा दा हा ते मीरा भगवान अग्गै रोआ करदी ही, "मी बेदी विच कटारी मारियै मरी जाना, मी तन मन धन तुगी पति समझी लेदा ऐ, मी नकली पति कन्नै ब्याह् नेईं करना। उस पति गी केह् करना जेह्ड़ा जम्मै ते मरै? मिगी अजर अमर पति गी पति बनाई लेदा ऐ, मिगी एह् संसारी पतियें दी लोड़ नेईं, मी नेईं ब्याह् करना। भगवान, मेरी लाज तेरे हत्थ ऐ।" ओह्दा भ्राऽ जैमल कन्नै हा। जिʼयां भोजराज राणा ने दिक्खेआ मीरा दा तेज और रोंदे दिक्खेआ, नजर मारियै उसी दिक्खन ते गेदा हा। जिʼयां थोड़ी जेही अग्गै लंघेआ ते मीरा ने आवाज मारी अपने भ्राऽ गी, "जैमल।" ओह् आया, "मीरा, केह् गल्ल ऐ? की रोआ करनी?" उन्नै आखेआ, "वीर, अज्ज सिद्धा मी तुगी रक्षाबंधन कीता, रक्खड़ी बद्धी, टिक्का लाया, तेरे कोला किश मंगेआ नेईं।" उन्नै आखेआ, "मंग भैन, केह् चाहिदा ऐ?" आखन लगी, "देगा?" आखन लगा, "मैं छत्री आं, वचन करना, मैं देंग, मंग ते सही।" उन्नै आखेआ, "म्यान चा तलवार कड्ढ ते मेरा शीश कट्टी ओड़, मी ब्याह् नेईं ओ करना।" जिसलै भोज राजा ने सुनेआ, वापस आया। भगवान कृष्ण ने ओह्दी सारा परिवर्तन करी ओड़ेआ ओह्दे मन विच, भोज राजा दा। ओह् आखन लगा, "मीरा, मैं तुगी अपनी भैन बनाइयै, देवी कराइयै, देवी बनाइयै लेई जन्ना। मैं तेरे कन्नै स्त्री पुरुष आह्ले संस्कार नेईं करने, संबंध नेईं बनाने। मेरे कन्नै ब्याह् नेईं करगी, तेरा इʼनें जबरदस्ती कुसै कन्नै ब्याह् करी ओड़ना ऐ, तेरी भगती बिच बाधा होना ऐ, तू मरी जाना ऐ। मैं प्रतिज्ञा करना कि मैं तुगी अपनी भैन बनाइयै ब्याहियै लेई जन्ना, मिगी भगवान कृष्ण दे दर्शन करागी? भगवान मिले दा तुगी?" मीरा ने आखेआ, "मिले दा, मैं तुगी दर्शन करांग।" भोजराज राणा ने एह् गल्ल आखी, मीरा ने आखेआ, "मेरी इक शर्त ऐ।" "केह् शर्त ऐ तेरी?" उन्नै आखेआ, "जिस बक्खी लाड़ा बौंदा ऐ, उस बक्खी मैं भगवान कृष्ण दी प्रतिमा गी, ओह्दे कन्नै फेरे लैने, मैं भगवान कृष्ण कन्नै ब्याह् करना, तू त्रीया नंबर होगा।" भोजराज राणा दा मन साफ हा, उन्नै आखेआ, "मिगी भगवान कृष्ण कन्नै मलाई ओड़ेआं, मिगी मंजूर ऐ।" उस बक्खी भगवान कृष्ण गी ब्हालेआ बेदी बिच, जित्थै लाड़ा बौंदा ऐ उद्धर। और फेरे होई गे। इक मीरा गी ते इक ओह्दे उसी नकली पति, जेह्ड़ा नाटक रचे दा जिन्ने सारा, भगवान कृष्ण दी लीला ऐ, उस भोजराज राणा दे बी मना च केह् आया, जिन्न उसी देवी करियै मन्नी लेआ। "तू कृष्ण दी ऐं, कृष्ण दी गै रौह्गी, पर वायदा एह् ऐ कि कृष्ण कन्नै मेरा मेल करागी, मैं भी दर्शन करी।" फेरे होइयै मीरां चली गेई। थोड़े समें दे बाद पता लग्गी गेआ उʼनेंगी कि साढ़ा राजवंश जेह्ड़ा, एह्दी उत्पत्ति नेईं होनी, कि भोजराज राणा इसी मां करियै, भैन करियै मनदा ऐ। सारे संबंध जिसलै मां प्यो ने दिक्खे, दिक्खे बिक्रम सिंह राणा ने, उʼनें मीरां गी सताना शुरू करी ओड़ेआ। मीरां दुखी होइयै इत्थूं चली जा ते अस इसी मुड़ी ब्याही लैचै। दुख देना। लेकिन भोजराज राणा ने आखना, "मीरां, जिन्ना चिर मैं आं, इन्ना चिर तुगी कोई चैंता नेईं। मेरा भी एह्दे विच सारा हिस्सा बनदा, हक बनदा ऐ। मैं भी संग्राम सिंह दा पुत्तर आं, और एह् विक्रमराज राणा जेह्ड़ा मेरा बड्डा भ्राऽ ऐ, अद्ध मेरा भी बनदा ऐ। मेरे होंदे तुगी कोई नेईं सताई सकदा, किश नेईं करी सकदा। मैं तेरे कन्नै आं।" लेकिन सज्जनो, समां कनेहा आई जाना ऐ, ओह्दे पति दा बी काल होई गेआ, भोजराज राणा मरी गेआ। और विक्रमराज राणा ने इन्ना सताया मीरा गी, "मीरा, जे कृष्ण पर तुगी इन्ना विश्वास ऐ, एह् लै, मैं दुद्धा च जैह्र पाई आंदा, पीयै दस्स।" मीरा रोंदी ऐ भगवान कृष्ण अग्गै, आखदी, "भगवान, मी दुनिया च निं हून रौह्ना चांह्दी, मी एह् जैह्र पीयै मरी गै जाना ऐ, लेई आ, मी अग्गै गै मरना चाह्न्नी आं।" उन्नै जेठा ने जैह्र दित्ता, मीरा ने जिʼयां बिच दिक्खेआ, दुद्ध पींदे दुद्धै बिच दिक्खेआ कि भगवान कृष्ण बंसरी बजा दे न। "मीरा, तुगी अजें निं मरन देना, अजें मेरी लीला कर।" मीरा ने दुद्ध पी लेआ। और इन्नी लाली चढ़ी दुद्ध च पियै उसी, मीरा नच्चन लगी भगवान कृष्ण दे। विक्रमराज राणा ने आखेआ, "एह् निं मरदी, पर इसी जींदे बी निं रौह्न देना।" भगवान कृष्ण दी मूर्ति पकड़ी, आखन लगा, बड़ा डूंगा सरोवर हा गढ़ चितौड़ विच, इक मसातरें बद्धा, "ओह्दे विच असें कृष्ण गी सुट्टी ओड़ना। मीरा ने पिच्छे छाल मारनी ऐ ते आपे डुब्बियै मरी जंदी। एह् रेही नेईं सकदी भगवान कृष्ण बगैर।" विक्रमराज राणा ने मूर्ति भगवान कृष्ण दी लेई, छंड कराई, उस सरोवर विच सुट्टी ओड़ी। मीरा ने भी छाल पिच्छे देई ओड़ी, "भगवान, चल, मैं भी तेरे कन्नै।" डुब्बी गढ़ चितौड़ विच, निकली वृंदावन जाइयै। मीरा चली गेई। धर्म प्रेमी बंधुओ, भगवान गी गुस्सा चढ़ेआ, भगवान कृष्ण गी। 12 साल बरखा नेईं होई, गढ़ चितौड़ दे विच काल पेई गेआ। राजे ने ज्योतिष लुआया, पंडितें आखेआ कि तू इक भगतनी गी सताए दा ऐ, इत्थै बरखा नेईं होई सकदी। जाओ, उसी जाइयै मनाइयै आनो। उʼनें आखेआ, "ओह् डुब्बियै गेई दी ऐ, मनानी कुत्थै ऐ?" उʼनें आखेआ, "वृंदावन बिच जाओ, भगवान कृष्ण दे मंदिर बिच बैठी।" पंडित गे, फैसला करी लेआ। पंडित गे, "मीरा, घर चल, तू उस वंश बिच ब्होई दी गेई दी ऐं, चाहे उʼनें तुगी सताया गै, तेरा वंश ऐ, 12 साल बरखा होई ऐ बʼरे दे, दुनिया भुक्खी मरा दी ऐ।" मीरा आखन लगी, "मी नेईं जाना।" पंडित आखन लगे, "जे तू जाना नेईं, असें भी तेरे कन्नै इत्थै प्राण त्यागी ओड़ने, तेरे कन्नै गै रौह्ना ऐ।" फिर भगवान दा आदेश होआ, "मीरा, जा।" फिर मीरा गेई पंडितें कन्नै, मन्नी लेई गल्ल। जिसलै गेई, उस्सै बेल्लै राजा इंद्र ने बदल बरखा लाई दित्ती। भगवान कृष्ण दा आदेश होई गेआ, बरखा लग्गी। मीरा सोचदी ऐ, "हून दुनिया च नेईं रौह्ना, मेरी खातर भगवान भी किन्ने दुख उठा दा ऐ।" आखन लगी, "भगवान, मिगी अपने च समाई लै, जे मेरी सच्ची भगती ऐ।" मीरा ने भगवान दी प्रतिमा गी जफ्फा मारेआ और मीरा ओह्दे बिच गै विलीन होई गेई। इन्नी हारी साड़ी बाह्र रेही। अज्ज सिद्धा जां कुसै गी दब्बेआ जां फूकेआ, मीरा दा कोई संस्कार नेईं होआ। मीरा उस मूर्ति बिच जींदे समाई गेई। ओह् मीरा। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। वाले कृष्ण लाल की जय। धर्म प्रेमी बंधु, मैं इʼनें लफ्जें कन्नै बाणी गी विश्राम दिंदे प्रार्थना करना कि समां जेह्ड़ा हून इजाजत नेईं देआ दा। दूरा दूरा लोग आए दे न, लंगर कर छकदे भी बड़ा टाइम लगदा ऐ, इस वास्तै आरती आस्तै त्यार होई जाओ। ओम शांति। स्वामी जय जगदीश हरे। भक्त जनों के संकट दास जनों के, अब गुण बंसरी वाला दूर करे। हरिओम का सुख नौबत घर आवे, श्याम सुंदर घर आवे, कष्ट मिटे तन का। हरिओम जय राधा कृष्ण हरे। मात पिता तुम मेरे, शरण पड़ूं मैं किसकी, स्वामी शरण पड़ूं मैं किसकी। तुम बिन और ना दूजा, प्रभु बिन और ना दूजा, आस करूं मैं जिसकी। हरिओम जय राधा कृष्ण हरे। तुम पूरन परमात्मा तुम अंतर्यामी, स्वामी तुम अंतर्यामी। पार ब्रह्मा परमेश्वर, पार ब्रह्मा परमेश्वर, तुम सब के स्वामी हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। तुम करुणा के सागर तुम पालन करता, स्वामी तुम रक्षा करता। मैं मूरख कलखामी, मैं सेवक तुम स्वामी, कृपा करो भरता। हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। एक अगोचर सबके प्राणपति, स्वामी सबके प्राणपति। किस विध मिलूं दयालु, केड़ा दिल मिलूं सरिवाले। तुमको मैं कुमति। हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। बंधु दुख हरता ठाकर तुम मेरे, स्वामी सेवक हम तेरे। अपनी आस उठाओ, अपनी शरण लगाओ, द्वार खड़ा मैं तेरे। हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। विकार मिटाओ, पाप हरो देवा, स्वामी कष्ट हरो देवा। श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ, ऐसा प्रेम लगाओ, मन तन की सेवा। हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। धन सब है तेरा, स्वामी सब कुछ है तेरा। तेरा तेरे अर्पण, प्रभु जी का प्रभु को समर्पण, क्या लागे मेरा। हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। लोकपति स्वामी तुसी त्रैलोकपति, कृपा करके दीजो, महिमा करके बख्शो, चरण कमल भगति। हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। ब्रह्मा जी की आरती जो कोई नर गावे, स्वामी जो तेरा यश गावे। कहत शिवानंद स्वामी, कहत हरि हर स्वामी, वनवास फल पावे। हरिओम। जय राधा कृष्ण हरे। बोल सांचे दरबार की जय। सच्चियां जोतां वाली माता तेरी सदा ही जय। धर्म की जय हो। अधर्म का नाश हो। प्राणियों में सद्भावना हो। विश्व का कल्याण हो। गौ माता की जय हो। गंगे माता की जय हो। जगदम्बे माता की जय हो। सर्व संतों की जय हो। सर्व भक्तों की जय हो। राधे श्याम की जय हो। सीताराम की जय हो। पवन सुत हनुमान की जय हो। महागणेश की जय हो। सतगुरुदेव महाराज की जय हो। कुल देवता की